สบายดีตอนสวยพี่น้อง เป็นได้เจ้ ได้ยินข่าวว่าไปหาหมงหาหมอ เม้นบ่มาบ่ หรือเป็นอีหยัง บ่รู้ว่าเป็นบ่จ้า เออ สงสัยอยู่บ่รู้บ่เข้าอู้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งรอให้นั่งกินข้าวซะก่อนพี่น้อง ตำปลากระแดก เฮ้ย เอาอยู่นี่โลดเนาะ เอาอยู่นี่แหละร้านนะ โอ้แจกอัน คือผู้ใดอื่นนะขายซะนะ ต้มหวานขายนี่ตลอด ลุงกีติดมาติดของเราเนี่ยเอาไปซื้อ แซ่บบ่กินข้าวนะ ขายอยู่ในบ่แม่นบ่ เออ เป็นอีหยังแล้วตกลงไปหาหมอนะเจ้านะ เมื่อย วิ่ง เมาแดด อยากงาม ไปเชิญช่วยมา มันหอน อยากงาม อยากงามมาโทรหาหมอลุน งามก็มัน กะเสริมวิตามินเข้าไปแล้วเฮ้ย เออ เสริมวิตามินผิวขาวเนาะ กินข้าวแซ่บบาดนี้ อือ พูนอัน มาฮอดอันนี้หิวข้าวถูกหนักพูด เออ เฮ็ดอันลึงโลดแล้วบาดนี้ ก็บอกหมอว่าอย่าใส่วิตามิน อย่าใส่ บัดใส่เบิดกระปุก ว่าใส่ก็ใส่ ว่าโอ้ยไม่อ้วนใส่เงี้ยหรอก เอา กินข้าวซะก่อน สิไปเบิ่งทางนั้นซะก่อน มื้อนี้เฮาสิมาอัน เอาเครื่องมาแจกให้ช่างเจ๊อำลาเพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเอฟซีคอยบอกว่าช่างเจ๊อำลามีแต่คนหล่อๆ ว่ะ จะอ่อนวัด ก็เลย อันนี้ก็คือของคุณยายแม่น้องปันปันเนาะ เพิ่นเอาให้มา แต่ว่ายังมาบ่เบิดอ่ะ เดี๋ยวจะทยอยมาเรื่อยๆ ถ้าผักกาดซอม ผักกาดซอม เอามาทุกอย่างอ่ะ มีที่สวนอ่ะขะมา เออ แต่ว่ายังบ่ครบยอด ไปเบิ่งสาววันกินอันนั้น ไปพี่น้อง ได้ไปเบิ่งสาววันลั่นทุ่งกำลังปิดหมากถั่วดิน โอ้ยเฮ้ยเนาะ ก็คืออยากอีกก็เด้น่ะ โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่ โลละ 10 ขีดจ้า ขายก็ขายแน่ตอนแรก ขายโลละ 100 แล้วนะ มันเหนื่อย โอ้ เธอ น้ำมันมันแพงบ่ติ คุณจะขายไปสร้างบ้านเหรอ สบายดีทุกคน นางกำลังขายหาเงินสร้างบ้านอยู่ สมว่าขายสร้างบ้านลีได้นี่เนาะ เก็บห้าเก็บสิบจ้า ถ้านางสิมีบ้านหลังบักใหญ่ก็บ่แปลกเด้ นางขายโลละ 100 นั่งขายทุกอย่าง เลยไม่มี เอ้า ซื้อนะ เป้งเป้งอันเป้งน้ำลงเลยลกบ่ ให้ดินมันอ่อน คุดว่ามันคุดบ่ได้ มันแข็งเลยกินด่า เออ แต่ที่จริงนะคันใส่มื้อ ที่จริงเนี่ยใส่มื้อวานและดึงมื้อนี้นะ เออ สิพงกว่านี้ ใส่แต่มื้อวาน ก็นี่แหละ ไม่ใช่วานอันนี้นะ มันต้องมื้ออื่นดึงนะพอดีค่ะ หรอ เด้เติร์ดไปดึงก่อน เอาน้ำใส่เลยดึง มันยังอยากเปียกโคตรเอา จังซิหลกกะนี่ บ่ มันบ่แม่นดินทรายเด้ มันถ้าดินทรายมันคูออกง่าย เนาะ อันนี้มัน อันนี้ต้องได้ไปล้าง นี่เห็นบ่ แก่จนไปตามติ่งตามง่าม นี่มันเลยสร้างเรา เขาก็จะให้ มันบ่ได้เหยียบ อัน เอาจักโลน้ำ เฮากะจักโลสองโลบ่ พอได้ต้ม ก่อนอื่นนะให้สาววันปิดให้มันแล้วก่อน ตอนนี้นะหัวหยุ่งละ พอได้ต้มเลยเด้อ ปิดได้หลายเติบเลยเด้อ พูดเพิ่นเอางัวเพิ่นมาล่ะ สวนใหญ่นี่เป็นได้บริหารกล้องมาแต่เฮิงแหละ เอาไปเลาะตรงนี้ แป้นเบิดละ มียังปลูกแล้วก็บ่ได้มียังขาย ผักกาดซอมสี่นานกำลัง บ่ปลูกยามนี้มันฮ้อน ยังแมงนะกินเบิด ผักกาดคนเอาออกมาเลย ผักกาดอันเนี้ยนะ ปลูกยาก ยามนี้มันฮ้อน ตัวผักกาดขาวนะงามอยู่ นั้นอยู่ ปลูกอยู่หัวปีแล้วมันงาม อากาศ อากาศมีส่วนเนาะ งาม ผักหอมละโอดโอดอยู่ ผักเทียมก็งาม มันคือ หากคันปลูกผักกาดซอมได้ตอนนี้นะถือว่าได้นะ เพราะว่าลูกค้าถามเซลเซลอยู่ แมงกินป่อง ออกมาแต่ใบยังน้อยๆ นะ รอบก่อนนะฮะจนบ่ได้ขายผักกาดซอมนะ หากถือว่ารอบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้อัน พอได้ขายอยู่ หากบ่งามปานใดดอก ก็มีกระป้องกระแป้งอยู่ ปลอดสารพิษเนาะ ปลอดอยู่ หากคันปลอดหลายกะบ่ได้ คือรอบก่อนนะ คันบ่ป้องบ่แป้งแล้ว เอ้ย แม่แกงคนน้ำให้มันแม่เด้อ ทงมือ เอาใส่บ่ ถั่วดินเพิ่นพี่น้อง รอบก่อนน่ะได้จักโล จักบ่ได้ติด เอ้า ได้สิฮู้สาขายน่ะ บ่จัก ขายแล้วก็ซื้อเบิด โอ้ย บ่ได้ใส่ถุง บ่มีจดบันทึกไว้เลย แต่ว่าได้สี่สอบ อันนี้กระสอบอะไร เอาของติดไปเลย แล้วก็บ่ได้จดไว้ แล้วมันก็ลืมเด้ ขายเทื่อละ ได้สี่กระสอบแล้ว ขุดก่อนน่ะ พอขายเบิดสวนแล้วก็บ่ฮู้ว่าเงินมีเท่าไหร่ เพราะเงินก็เบิด รวมบ่ได้ตัวนี้ 5 บาท 10 บาท เฮาก็จดไว้ได้เฮานะ เป็นก้อนเลยจ้า บ่เป็นก้อนก็น้อยบ่หลายก็ มันแบบเบิ่งยอดแล้วว่า อื้อ ขายก็อยู่ซื่อๆ ได้ ผัดว่าหั่นเด้ มันก็ยังได้ฮู้ว่ายอด เออ ยังได้ฮู้ว่าเท่าใดเท่าใดหั่นน่ะ มันน่ะบ่เห็นกะยามัน เออ หากบ่เห็นเงินนั่น ยอดนั่นน่ะเด้ จดไว้ก็เหลือแต่ตัวเลข ยายรุ่นว่า ก็เลยบ่ได้จด ไม่อยากฮู้เนาะ ปีนี้ได้กำไรเท่าใด ได้ทุนกำไรเท่าใด อย่าเว้าหลาย ซุมื้อนี้ขายของแล้วเอาต้นทุนไว้ก่อน แม่น กำไรก็บางอย่างก็บ่เห็น ลงทุนไปลงทุนมาก็เจ๊ง จนบ่อยากเฮ็ดหยังพุ้นละซุมื้อนี้ เนาะ น้ำมันก็แพง ต้นทุนมันหลาย อันใดที่แบบค่าใช้จ่ายมันหลายแล้วบ่ได้กำไรเด้ ขนาดข่อยลงเห็ดน่ะ 4,000 บาท ขายเห็ดนั่นได้อยู่ประมาณ 2,000 บ่ได้เคิ่งซ้ำทุนนะ มันเป็นอะไรคือออกหน่อยแท้ มัน มันบ่ออก มันแบบ จักสิว่าจั่งใด ก็หดหดตลอดเนาะ มันออกบ่ มาเยี่ยม มาเยี่ยมมัน เฟืองเขาเจ้าบ่ได้อัดแน่นเด้ อืม มันออกเทื่อหนึ่งแหละ คือเฟืองมันเบิดเลยอะ ออกเทื่อ เดียวเลย เฟืองมันเบิดเลย แต่เก่านะคนได้จน เพราะว่าอันเจ้าของเขาก็จ้างเด้ จ้างคนงาน จ้างคน บัดเขาก็รับจ้างเป็นก้อน แล้วเขาก็อาศัยแบบ ได้หลาย แน่นอนได้หลายนะ เออ อาศัยได้หลาย ปีที่แล้วยังว่าเก็บจนเมื่อยเก็บเลย อันนี้ออกเทื่อเดียวสองเทื่อแล้วเบิดแล้ว เออ แต่สิย่าปลูกกันละ ปลูกมา 4 ปี 5 ปีย่าแล้วบัดนี้ คันสิปลูกก็มีแต่สิเฮ็ดเอง ขายอยู่ดอก เพราะว่ามันเกินกำหนดมันแล้ว แล้วเอารถมาทางนั้น สิหันมาเฮ็ดหยังซุมื้อนี่ เฮ้ย อยากเมื่อยอยู่ มันแพง ปุ๋ยก็ขึ้น น้ำมันก็ขึ้น ปุ๋ยก็ขึ้น น้ำมันก็ขึ้น แล้วสิเฮ็ดหยังบัดนี้ อยู่ซื่อๆ นั่งอยู่ซื่อๆ ขายกะแลม 5 บาท กะแลมก็สิเจ๊งแล้วตอนนี้ มันเป็นอะไร เออ ขายราคา 5 บาท 10 บาทน่ะ ขายมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว ยังขายราคาเก่า อืม เออ แล้วบาดนี้อีหยังก็แพง บาดนี้เผลอๆ น้ำมันเพิ่นมาขึ้นแพงอีก อืม แล้วบาดของทุกอย่างมันก็แพงอีกบาดนี้ มันสิขึ้นอีกแล้วเทื่อ ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วน้ำตาลน่ะกิโลละ 15 บาท ตอนนี้น่ะมันสิ 40 แล้ว เออ ขายกะแลมมันขาย 5 บาท 10 บาทส่ำเก่า กะทิเพิ่นว่า 80 บาทบ่ อืม โลละ 100 เพิ่นบ่มีผู้ค้า มีผู้ซื้อ อันได้ลุ้น กะทิน่ะอยู่บ้านคืมน่ะ 80 บาท บ่ได้ขาย อยู่ห้านอาอ้อย อยู่ในหนองผือน่ะ 90 บาท เอาส่วนใหญ่เขาขาย 90 ได้ น่ะ กะทิ กะทิ บ้านคืมยัง 90 80 อยู่ อืม แถวห้านทั่วไปก็ขาย จะได้งาน 90 เจนาง ห้าน โอ้ย ห้านเจนางกะเดี๋ยวก็แพงอยู่ เดี๋ยวก็ถูกอยู่ อันนั้นนะ เออ เป็นตาแพงกับบ่แพง เออ แม่นความ มันเป็นบางอย่าง อืม บางอย่างก็ บางอย่างก็ถูก เอาไปซื้อเครื่องมันคือกัน บางอย่าง บัวอยู่ไสมันก็สไตล์นี่ ขายของน่ะ บางอย่างก็แพง บางอย่างก็ถูก อืม คืออยู่ปากซองคือกัน บางอย่างก็ถูกกว่า แต่บางอย่างก็แพงกว่า บางอย่าง ก็ถูกกว่า ขนาดอยู่ไทยน่ะ ข้ามไปซื้ออยู่ไทยน่ะ บางอย่างน่ะแพงกว่าอยู่บ้านเฮาอีก อืม ขนาดอยู่อันแมคโครแซงว่า อุ๊ย อยู่บ้านเฮาถูกกว่า ว่าซั่น บ่ต้องเอา อืม เอาคนนี้ค่ะ เออ แล้วคนใบ แล้วคนนั่นน่ะไปให้งัวเรา เดี๋ยวเราผูกไว้นี่ที่เดียว ผูกไว้เนี่ยได้มื้อหนึ่ง เดี๋ยวมันสิมาจากหลบเราปล่อย เอาให้มันไปกินแถวโถงจังสิ แต่มันกินอีหยังล่ะเฮ้ย อยู่ในท่งนะ มันได้กินแล้วมันหยามมันเลย เออ ถ้างัวพื้นมันก็บ่วน มันบ่ได้กินหั่นเด้ อันนี้มันเคยได้กินแล้วมันหยาม อายุงัวไปก่อน งัวมาลานเนี่ย น้ำมันม่วนเธอดิ เมื่อวานม่วนคักๆ เข้าไปบริสุทธิ์ อันนี้นะ น้ำนี่ เออ นี่นี่ เออ นี่นี่นี่ อันนี้เต้นความ ใส่ในลูกอันนี้นี่นี่ ปี๊บ มันเริ่มเบิ่มบ่มเขาตายเลยที่โค้งหมดหัวคน อัดสามห้าวเต้นขวมแหละเอาห้าวที่สี่มาใส่บัด นั่น เออ มันยังหมุนคากคากๆ ไปโลด โย มันเป็นตาเที่ยวเมืองเวียดละได้ ไม่เฮ้ย ฉันน่ะอยากลาบเขา อยากบอกผู้เจ้าเพิ่นอยู่เมื่อก่อนเมื่อเขาสักขานะ แม่เฟืองฉันสะออไว้ในอัน ไปดึงเรียนเครื่องอัพเขา มันไปดึงก้อนหนึ่งเยื่อยลงมาตะพุดจนเบิด หามเมี้ยนอยากตายเลย พ่อไข่ไก่แล้วก็แตกไป อันมันดึงพืชลงมา มันเยื่อยลงจนเบิด มันหูมันอันนั้นเนาะ แห้งแล้วประบุญบริผูกมันบ่หายจับ อืม ผู้ เจ้าผัดบ่ไปผูก บัดนี้ผู้เจ้าผูกผู้จับได้ จงมีแนวอ้อยมันมี จะลองทำมาเอาปันเลย นี่ เขาหลอดเบิ่ง เลาะอยู่เมื่อคืน มีแนวอ้อยอยู่ กลางคืนก็บ่ได้นอน กลางคืนก็ย่างเลาะ กลางคืนก็ย่างเลาะ อืม จะเป็นมันได้แนวแม่มัน แล้วตะกี้มันไปได้แต่ปล่อยใหม่แม่ โอ้ย จะเป็นแนวผู้เจ้าคัก เลาะบ่จักเงินจักชาติ พ่องัวไผก็ไปแล้วผู้นั้นเนาะ เออ ไปแล้วเบิดเลย งัวไผมาก็ไปนำ อยู่บ่ได้จักเงินจักชาติ จะเป็นคือการคากบ่ เรียนไผแน่จักมา จะหา 2 โลได้วันเดียวฮะ สิต้มไปนั่งกินชิวๆ อยู่ร้านเธอ เธอจะเข้าเปิดร้านไหมวันนี้ เจ๊แซงเราเปิดถาม เออ ทักที่ไปทักได้เฮอเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะ มื้อวานนี่ขายหวานแล้วแหละ เมื่อยละเมื่อย ฮ้อน มันแดด เราบ่จักทางไป เออ บ่จักทางไปบัดนี้ นอนอยู่ในเฮือนกะฮ้อน ว่าซั่น บ่มีบ่อนอยู่ อยู่บ่ได้ เขาใส่เสื้อแขนยาวแต่ว่ามัน มันเฮียนไม่ต้องใส่อีโม่งไป ใช่แล้ว ข่อยนะขนาดอยู่ในโรงกะแลมกะบ่มปิดหน้าปิดตา ข่อยฮ้อนแน่ ข่อยอยากตาย มันแหมหน้าจนแดง จังคือบ่เป็นของพี่ จักโมงว่ามื้อวานนี่ จัง 5 โมงหรือ 6 โมงพุ้นแหละ จังได้พากันออกแต่เฮือนน่ะ พากันอันหาเฮ็ดสวนละบาดนี่ เฮ็ดสวนยังกลางคืนบาดนี่ กลางเว็นเฮ็ดบ่ได้ มันฮ้อน เออ กลางเว็นมันเฮ็ดบ่ได้ เฮ้ย 5 โมงแล้วยังแดดแหมอยู่ เที่ยงกับบ่ายนะป้า โอ้ย ตกดินหาเนาะ ยังฮ้อนบุดบุดบุด มันมา มันมาวานก็ฮ้อน แต่ 2-3 โมงนี่ฮ้อน 5 โมงพากันไปหาห้วยพุ้น มื้อวานนี่นะ หดสวนน่ะ 2 ทุ่มจังได้แล้ว น้ำปัดบ่อยากแห้งอันเด้ ข่อยหดอยู่หั่นจนเดิกจังได้พากันแล้ว ของเจ้าได้ใส่อวนจะไปปลูกไว้ก่อนหมู่น่ะ ได้จักโล โอ้ย เรียบร้อยแล้ว ข่อยได้ขายเรียบร้อยแล้ว ให้หนึ่งเลยก็ 200 บาท อันบ่ในอันในหม่องเจ้าปลูกกับตุ้ย ตุ้ยบอกกับอาดนะฮะนะ ในคอกงัวนั้นนะ บ่ได้จักต้น งัวกินเบิด บอกมันบ่ออกน้ำหึม มันปลูกแล้วไปแล้วแหละ ฝนตกมา ปีนี้มันฝนแห้งฝน อ๋อ บ่ได้ออก เน่าเบิด บ่ได้ ได้จักกก เปียกหลายมันบ่ได้ออกนะ ปลูกสิรินะ มันบ่มักน้ำ มันบ่คือแห้ง ฟังเบิ่งบัดนี้ เพิ่นพอดีเพิ่นได้หัวดี แล้วเพิ่นสิปลูกอยู่เดิน เดี๋ยวนี้นะ จักเพิ่นสิลงหยังแน่ บักข้าวโพด เพิ่นว่ายามฝนก็ได้ แหม จะต้มแล้วนะไก่พัน เพราะว่าพอแต่ถมดินแล้วก็สิลงบักข้าวโพด โห ลง เพิ่นสิลงบักข้าวโพดต่อบัดนี้นะ เอ้า ลองเบิ่ง ยังก็บ่ยากนะ เขายากอย่างเดียว ย่านเขาลัก อย่างเดียว ติดกล้องวงจรกับคลิปอัน ปลูก อ๋อ ลงทุนติดกล้องวงจร แล้วขายข้าวโพดมาชวนกันบ่ได้ค่ากล้องวงจร มันบ่เท่าละ เขากับโพสต์ลงเฟซทุกมื้อทุกมื้อ มันสิบ่อายเนี่ย เพราะคนเห็นเบิดบ้าน บ่อายเฮ้ย เออ เอาอย่างน้อยก็มีหลักฐานได้แจ้งของบอกเขาบ้านกัน นี่เขาก็บ่ได้สนใจหยัง เข้าเฮือนเขาก็จับต้มกินโลด โอ้ยตาย เห็นบ่เทิน ยังว่าเฮือนได้ค่ำเนี่ย ไปอยู่วังกลางพอดีเนี่ยมัน ไอ้เนี่ย แต่เราเฮ็ดอันตะแกรงอ้อมเบิด กูอ้างทางใจนะ ผู้อยากได้ของหมู่ ขนาดอันบักถั่วน่ะนะ โอ้ย มันบ่มีกินบ่เอ้ย ให้เขากินโลด ทำมันเลย เขาบ่มี เออ ก็บ่ว่า คือเอาแต่เขา เขาวันนี้เราคิดคนนั้น แม่น บ่ลักก็บ่แม่นสิลักอันส่ำกิน ลักไปจนเบิด เอ้า อันนี้น่ะ เฮือนอันบักอาดนั่นดีแห้งแล้ว ว่าลักไปขายอันนั้นนะ เออ มันมีกกอันมะขามล้มแล้วเขาไปปลูกไว้เนาะ เจ้าของเขานะ พุ้น ไทกลางบ้านพุ้นมาลักเก็บไปขาย ตี 5 บักอาดนะมันเห็น มันตื่นแต่เช้า มาแต่เดิกว่า มาแต่เดิกไป เก็บไปขายเฉยว่าซะ ข่อยสิเอ้ยเอ้ยอยู่ข่อยนี่ โอ้ย กับไผสิกล้าคือเนาะ เอาไปมาเจ้าของน่ะอาย เออ เขาต้องบ่ได้อายเจ้าของ อีหลี เออ โอ้ย ข่อยสิว่าอยู่ เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ ตะดึกตะดื่นแท้ คือเอาบ่แอ้งบ่อายแท้ บ่ได้แม่นมันเกิดเองเด้อ เจ้าของก็ปลูกเอาบ่ได้กิน แฮงอาย เขาจำแฮงปุ๊บ เออ บางต้นมันกะดกอยู่เด้เนาะ นั่นแหละอัน ดกนะ หาปลูกบักสีดานะครับ บักสีดาปลูก 7-8 เดือนก็เป็น ดกอีหลีได้ คนมาอื่นปลูก จักให้เพิ่น เพิ่นอยากลงบักสีดาก็ให้เพิ่นลง ลองเบิ่ง หรือมันยังใหม่เหรอ ของเฮานั่นห่อ เดี๋ยวนี้มันเต็มปุ๊บ อันใดก็ ข่อยว่าบักสีดาตัวข่อยซื้อมาเลย ว่าทางการมันยังใหม่ มันออกดอกหลายกว่าโพน แต่ว่ามันหล่นเบิด โอ้ย เธอกะมันบ่ทันได้จับ เดี๋ยวติดคักกะสิให้มันเป็นหมาก แล้วจักหน่อยต้นมันก็ตาย อันนี้ไง บ้านนี้มันก็บ่ทันได้ติดคัก เพราะมันก็ต้นมะม่วง นี่แหละ ต้นน้อยๆ ซื้อมาเป็นหมาก เขาบ่ได้ให้มันนั่น มันเธอหากะปลูก เธอเพิ่งกะปลูกนะ เธอจะให้มันเป็นหมากนะ เดี๋ยวต้นมันตายนะ เขาบอกว่าให้เด็ดถิ่ม เอาซั่นกะเด็ด อันนี้ถือล่างแล้วใช่ไหม เขาเด็ดมันออกหลายเทื่อเนาะ เป็นแบบในกระดาษ แกะไหม แกะเบิ่งไหม เฮาว่ามันก็แน่นกว่ารอบก่อนอยู่เด้เนาะ แม่น รอบก่อนน่ะอ่อนอยู่นิดนึง สั่งเอา เพราะว่ายังสั่งอันนี้ ถงมาห่อม่วง เออ สั่งมาแต่ นี่แหละถูกต้อง วันขนาดนี้อร่อยเลย แม่น อันนี้พอดีอีหลี ทำไมเธอสั่น เพราะบ่ได้กินข้าวเช้าซั่นน่ะ มันบ่อยาก มันเป็น ข่อยห่อถงยางนี่ แต่ว่าเด็ดเขามันเหลืองติด เออ มันสิเป็น คันถงยางใส่นี่มันไหม้ได้ บักสีดานะมัน แม่แบบอันตอนแรกเพิ่นเอาถงไปห่อบักอื้อเพิ่น มันต้องถงของมันโดยเฉพาะ เนาะทุกคน ของเฮานะบางถง คลิปนี้กะกินบักถั่วดินนำสาววันไว้ส่ำนี้ก่อนละกัน บ่สุขุสุคน เดี๋ยวจะไปแวะเบิ่งช้างเจ๊อำ มาลาก่อน คลิปหน้าเด้อทุกคน สบายดีจ้า ขายดีๆ มันๆ